Mantuk ring Bapak Bupati Badung, Bapak Giri Prasta sané singgihang titiang. Taler wénten Ibu Dayu, Kepala BPKAD Badung sané taler singgihang titiang. Wénten jajaran semeton titiang ring Pemda Badung taler sané singgihang titiang. Sapunika taler mantuk ring pasemeton titiang sareng sami ring Paguyuban Drama Gong Lawas sané tresna sihin titiang. Titiang kaping ajeng matur mantuk ring Bapak Bupati Badung, titiang saking Paguyuban Drama Gong Lawas, kaping ajeng ngatur suksmaning manah mantuk ring Bapak, duaning ring galah kadi mangkin Bapak sampun ngicén titiang waktu di tengah kesibukan Bapak yang teramat padat sapunika. Titiang sareng sami marasa angayu bagia pisan. Duaning galah puniki sampun tunggu-tunggu titiang saking riin. Titiang polih minta bantuan sareng Bu Dayu. Titiang kalau nénten salah, titiang polih ngajukan napi wastané nika, proposal untuk minta audiensi sekitar bulan Desember. Duaning Bapak kala nika titiang uning padat pisan kegiatannya. Titiang sampun taler nguningayang ring semeton titiang sareng sami mangda sida bersabar. Tur mangkin ring galah mangkin kapaica galah titiang sareng sami marasa angayu bagia pisan, malih pisan titiang ngatur suksmaning manah. Titiang lantur raris, indik sadurung titiang lantur indik tetujon pangrauh titiang mangkin dadi masadu ajeng sareng Bapak. Pinih riin atur titiang, titiang ring Paguyuban Drama Gong Lawas puniki wénten anggotanyané sawatara wénten 120 orang, gitu. Nah, kadi mangkin menawi wénten sané hadir 100 orang, menawi wénten beberapa orang semeton titiang sané nénten mresidayang hadir, duaning wénten kapialang, wénten upacara pawiwahan, wénten plebon, makawinan nénten mresidayang hadir. Nah, sios ring punika titiang taler atur uning titiang. Pangrauh titiang sareng sami kadi mangkin, wénten titiang kasarengin taler panglingsir-panglingsir drama gong sareng sami. Wénten Bapak Puja menawi Bapak Bupati sauninga. Wénten Pak Jero Suyatnya niki Patih Agung, sering pemain Patih Agung. Wénten Bu Suratni pemeran Liku, Bu Sangayu Tirta, Pak Pranat, niki raja buduhnya. Taler Pak Aji Perak, niki Perak, Lauk, taler. Wénten Pak Moyo, seniman saking Badung, Gus Aji Apel, Bu Aji Kartika, wénten sareng seniman legend, legend niki, Kak Petruk, niki Kak Petruk, taler nyarengin. Lantur raris atur titiang mantuk ring Pak Bupati mangda sauninga. Kawéntenan titiang ring paguyuban ring awal-awal pembentukan wantah mapiketan sareng drama gong sareng tabuh kémaon, gitu. Nika mawit saking manah titiang jagi lascarya ngajegang seni budaya Bali, mustikanipun sajeroning drama gong sapunika. Nah, raris nglimbak disampun titiang polih ngayah ring pura-pura, wénten ring Pura Sad Kahyangan sané paling untat puniki titiang ngayah ring Pura Besakih sapunika. Duk punika wénten Pemda Jembrana. Wénten Pak Bupati, Pak Tamba, Pak Nengah Tamba, taler sareng ring titiang, sareng ragané magambel kénten. Jadi nika titiang ngatur ngayah satu paket kénten. Wénten topéng, wénten gong, wénten rejang, taler wénten wayang lemah. Makawinan sapunika ring paguyuban titiang nglimbak raris semeton titiang kénten. Nénten kari ring drama gong manten sareng penabuh, raris nglimbak ngantos ring topéng, rejang, wayang sapunika. Makawinan jumlah titiang sawatara wénten 120 diri sapunika. Nah, raris sasuénan puniki, kawéntenan titiang sayan guyub puniki ring paguyuban wantah mamanah antuk dasar semangat sapunika. Lascarya titiang ngayah ring kawéntenan ring pura-pura, sampun pastika mamargi ayah-ayah titiang ring sajeroning pura, wénten kapica galah ngayah drama gong, taler kadi wau wénten sesolahan, wewalén wali sapunika. Nah, sajeroning pamargi, makajanten titiang wénten kapiambeng-kapiambeng. Nah, tur titiang galangan pisan ngatur ring Pak Bupati, makajanten titiang kagalangan wénten kapiambeng indik prabéa sapunika pun pastika nika. Mawinan sapunika pangrauh titiang kadi mangkin, sampun titiang napi, mengajukan proposal dibantu taler sareng Ibu Dayu, Kepala BPKAD. Gumantiné titiang nglanturang ayah-ayah titiang sapunika. Mangda sida tetujon titiang jagi ngajegang budaya Bali, taler ngayah ring sajeroning pura, malarapan antuk manah lascarya, sida mamargi ka pungkur wekas sapunika. Duaning punika, dija men titiang malih ngrereh napi wastané paglantingan. Duaning sauning titiang sané sampun-sampun menawi semeton titiang puniki makéhan saking Bangli, gitu. Sampun sauninga ring Bapak Bupati mapaica makéh pisan ring Bangli, gitu. Duaning punika, ring medsos-medsos titiang sauninga ring wénten program Badung Angelus Buana. Badung Berbagi. Nika titiang serahina titiang mengikuti kegiatan Pak Bupati dan bahkan titiang sering komen, paling sering titiang komen, menawi nika wénten Pak Bupati nika dados cingak titiang saking semetonan Drama Gong Lawas sami komen gitu ya. Titiang wantah mendukung pisan. Niki punikilah wantah harapan titiang sareng sami, boya titiang ring Paguyuban Drama Gong Lawas manten titiang berharap banyak ring Bapak Bupati, menawi sajebag jagat Bali berharap penuh ring kawéntenan Bapak Bupati, duaning Bapak Bupati sampun peduli pisan ring semeton, ring kabupaten-kabupaten, sapunika taler ring seniman titiang, ring seniman budaya Bali, sapunika. Ring galah kadi mangkin titiang banget mapinunas, sampun titiang ngajukan proposal, punika program jangka panjang titiang. Taler ring awal titiang jagi audiensi, program jangka pendek titiang, ampura titiang momo titiang mapinunas. Rencana titiang daweg nika jagi mangda mresidayang pentas ring Art Center sapunika. Duaning titiang kabanda antuk prabéa, makawinan titiang mamurunin sikian jagi mangadap sareng Bapak daweg nika, kénten. Duaning kegiatan Bapak makuéh, bisa titiang wénten lurus. Nah, dumugi bénjangan Bapak sida mikayunin titiang sareng sami niki, mangda semangat titiang para lingsir titiang sareng sami sayan semangat. Bapak sampun cingak titiang mangda pun lingsir kadi Pak Puja sapunika lingsirné. Wau titiang wénten, titiang uningayang titiang wénten audiensi, ragané paling simalu, ragané daftar ring paguyuban titiang. Jadi pilih ya. Duaning punika, ring galah kadi mangkin titiang beblakasan matur mantuk ring Bapak Gubernur Giri. Dumugi ucapan titiang puniki adalah doa. Duaning punika kadi atur titiang malih pisan. Tan wénten genah titiang magelantingan malih, sajawaning sareng Bapak, duaning titiang uning ring kawéntenan Bapak. Inggih. Wantah kadi punika titiang matur, sami sané sampun atur titiang menawi sampun wénten ring proposal sané atur titiang nika, mangda ten titiang makéh menjelang galah sapunika. Taler ring galah kadi sané becik titiang, tumbén titiang polih masadu ajeng ring Bapak. Titiang selalu mendoakan sareng sami ring paguyuban titiang Drama Gong Lawas. Dumugi pamargin Bapak jagi ampura nglanjutkan kepemimpinan ring Bali Satu mangda sida. Titiang sareng sami ring paguyuban Drama Gong Lawas misadia jagi mengawal napi istilahnipun pamargin Bapak jagi nuju Bali Satu. Lancar, mangda tujuan Bapak, titiang sareng sami pamungkasné, mangda sida Bapak nglanjut memimpin niki, mangda titiang sareng sami puniki wénten taler tempat titiang magelanting déwék. Inggih wantah kadi punika atur titiang, menawi panjang titiang matur, akéh kaiwang titiang, nunas geng rena sinampura pada wénten kaiwang titiang puniki. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Bagi titiang niki di dalam melestarikan adat, agama, tradisi dan budaya kita cinta. Satukan Bali boleh maju, tetapi dengan kemajuan Bali jangan sampai menggerus akar adat, seni dan budaya kita. Cocok ya? Cocok ya? Kayak infrastruktur kan sami selesai. Atau hidan sih ada ke pura bedanya. Buat di ke pura. Udah ke pura, koren mah turun bedanya. Konén foto yang seperti dan lain sebagainya, konén sakit dan sebagainya. Niki dah kudu bisa sewenang, udah tentunya kembali. Dadi titiang ampura puniki, ampura titiang matur sekadi punika, ampura misalné. Seniman-seniman mangkin puniki, ya diastun Bapak titiang Petruk puniki. Asalné Petruk, sareng sami niki kalah nih, ke zaman ada seniman. Tapi mangkin sekadi punika, tiang ngelah cucu dadi seniman, kuangan dia seni ada. Kurang dia seni ada itu. Makané tiang lah pernah lu dan seni niki gitu. Apa kita bukan kelas itu malah gitu. Penting kalau orang dapat. Nah, niki hanya motivasi, betul. Tapi dah pukul sekali, host tu di babu. Kian paguyuban puniki, apa tu saya bang udah yuk. Bagi kini cluster SSCGT sangat super tidak itu. Dados sudah cingak bukti di Badung. Sami sanggar di Badung polih bantuan. Sira niki ngamong kelestarian adat seni dan budaya. Ya, anu lah, anu tinggal mampis ya. Ragané pun habis seniman kan, udah waktu melatih merika, malih dan lain sebagainya, setelah itu memberikan sebuah hiburan. Saya kira ada yang belum berarti kan magadang. Kita nih kan. Nika mawinan titiang bagian. Saris di paguyuban dados. Yang pun tatkala rebus titiang sudah sami, menulis sané kabaos sanggar, yén ten ngelah sanggar, dadi ngaé sanggar, tinggal ngalih SKT. Tapi mara SKT mangkin tiang sudah koordinasi dengan Departemen Agama, tan perlu ngalih dari Departemen Agama, jadi ngaé jadi langsung perangkat. Mara sida nika. Ten. Nika mawinan, titiang mulan mangda pun nanti antuk bénjangan pungkur, selama Bali ini harus beli dua di rumahnya sendiri. Investasi kita tidak akan pernah melarang, tetapi jangan sampai memarjinalkan masyarakat sekitar. Niki harapan titiang. Contoh, ring sesami. Pulau Dewata puniki, nah, sampun wénten regulasi undang-undang. Wénten Undang-Undang 10 tahun 2009 tentang kepariwisataan kita contohkan. Rika wénten MICE, Meeting, Incentive, Convention, dan Exhibition. Kalau exhibition puniki milik masyarakat Bali, didukung oleh alam dan budaya dan seni Bali, titiang pastikan ke depan Bali akan menjadi pusat bisnis pariwisata internasional. Nika mawinan titiang bagi, ragané sami, lan wénten program, sané wénten ring sanggar, ring paguyuban. Tapi malih bénjang pungkur niki wénten program ring banjar, ring désa dan bagian. Nanti tiang bagian sané kabaos Badung Angelus Buana, Badung berbagi dari Badung ke Bali. Satukan pemutus sana di Bupati di Badung, ring tidak atasan konén lain membagian kita mencari nyaman diri cluster. Tujuan niki yang penampil Ratu dan sesami. Badung Angelus Buana puniki kemargiang, di situ akan terjadi pemerataan ekonomi. Setelah terjadi pemerataan ekonomi, maka nilai beli masyarakat tiang pasti akan meningkat. Contoh, untuk pembangunan, semen, tidak ada paku, buka, kulit pakaryan, di Bokragan, seniman, dan kelompok las. Kalau ini terjadi, itulah baru kita bisa berani menyebut kesejahteraan yang berkeadilan. Tapi demikian, semakin banyak yang kita ajak bekerja, semakin ringan beban krama. Contoh, kita makin pelestarian estetika, adat dan budaya, kan keuntungan pemerintah. Untuk puri napi kan sudah dibangun, ada cingak Puri Petang, Puri Abiansemal, Puri Taraksari, Puri Sibang Kaja, Puri Narun. Ini contoh di Indonesia ini, melestarikan harus kita lakukan. Nah, nika bikin kesehatan puniki, kali bisa semua puniki. Dengan kesehatan puniki sami, jadi wénten malih lagi wénten tamu tuleh, hari setengah lagi. Iring titiang, limon, untang ini yang pemargi puniki, mangda sampun ring budaya titiang pastikan skala prioritas puniki urgensi, titiang prioritaskan untuk Pak Wiro. Paguyuban puniki, sira ketuané? Sekretaris sira? Apa minta pengurus ya? Apa? Bendahara sira? Iya, tetap Pak Pandi. Pak sira? Pandi ya. Udah kasih, Pak. No. Iya, nanti bos ya kan. Untuk paguyuban yang punya sekretaris. Untuk paguyuban ya. Ada Untuk paguyuban ya. Ada orang sampai ke tadi dia. Jadi, kita rest, jadi oke. Jadi, kan tidak jadi cair. Iya. Cuma Pak Bupati. Kita agak jejak, kok. Napi, Pak Guru bisa, napi, ini sebentar, gitu. Dia nanti udah ada sang sami puniki ngayah di pura. Angin yang keramu kan luar biasa, ya, Kak. Saya ke bos, napi, iya, pakraman pun di angawé, kok, boleh. Bagaimana kita membuat orang lain bisa jadi bahagia? Lidah nak kedék, ini luar biasa, nih, Kak. Hidup pada roh, payogan ini depan tenda ke kéné, Pak. Juga, nika mawinan dengan pagi puniki. Kami baru sobat Ratu Nitya Megraku dari kami. Nawakan puniki, pada bénten atur. Dengan seratikan sama Nur. Ini saja tiap terjadi. Raja lo Nyoman kepasti. Ya, kalau saja tiap tunggu, mohon tepuk tangan nanti. Titiang ya, mau saja. Ring semeton-semeton titiang. Napi rasa ring sajeroning paguyuban? Kami kantun ingat. Oh, pakedék pakenyung di subané tua. Mata tiang ingat ya nih. Yang badak tua ketemu, Pak. Ketemu ajak timpal pesuruh tua, napi malih inget kén riwayat pidan. Numuk lejak, Pak. Nepuk malih gobang-gobang praginané dumun. Sapunika tiang kulit masih bekel mulih. Jadi ada makai makai, Pak, ampura banget lekan, Pak, Mas, ya. Om Santi Santi, Pak. Suksma aturang titiang ring Bapak Bupati Badung, Bapak Nyoman Giri Nata. Ya, Giri Prasta, Bupati Badung, dané malinggih kan ring mucuk gunungé Giri Nata. Neneng ampun tedun ka marcapada Giri Prasta. Ampura, ampura, Bapak, jauh soré. Nyoman Giri Prasta, Bali satu, komisi. Sekarang tukang, Petruk, gedé bayuné. Jadi, Pak Man jang sing jemunyi, kan. Amun to di Sibang, kan, jangan tukang tungeng, bahasa di Sibang, Pak Man, melébang kedis itu. Ngaget sing doyan, sing bakat ben gudang juta, Pak. Aduh, aduh, aduh. Apa yang mau dibawa, Pak? Bagaimana? Halo, semakin berantem jadi baik, oke? Nika makawinan titiang matur ring Anak Gung Aji. Jadi, Gung Aji mangkin anak nuwati, napi wastané kumpulan puniki indik drama lawas. Sampun lawas puniki artiang umur yusa. Manusa niki, kedidikyan niki, gaé ring dasaning drama kawin, mani yang prasida padem. Né anggén lawas puniki adalah pakem-pakem drama sané muncul di tatkala taun 70-an punika. Nah, niki mawinan sapunika. Nah, niki kadi tepengan mangkin, nggih, cangkah titiang gedé. Ring taun 65, titiang sampun ngentakné drama puniki. Wénten drama Janger, rauhnyané saking Sibang Kaler puniki. Saking drama Janger niki, titiang sampun nyepik niki kedik dados drama, duk nika durung madan drama gong. Napi mawinan sepik titiang? Santukan drama Janger puniki kena payasé. Manut puniki boten majaler, boten makamen, manut ring peran. Niki sampun titiang ngayah ring jaba pura. Karena pakem-pakemnyané sing dadi lepas tekén tabuh gong. Nah, mungkin pada mangko mulai taun 66 nikulah kemudian muncul nama drama gong. Titiang raris, Pak Nyoman, sasampuné tua, nak ninggal ya tén kaén malih tén tén ya. Nyangkrung kan ya. Niki nak kinamiki rekan. Ngaryanin mesta bareng ring drama lawas. Ya, kok kéné. Pina apa nak gaé ya? Nak inget. Tén tén mana? Sampun kénten, mangkin raris malih niki ragané dadi pacang nyarengin mangadap Pak Bupati. Tén kadi atur tiang wau, kadi rasa mabunga sedeng tiang niki. Nah, pinunas tiangé mangkin ring Pak Iman, dumadak mangkin, nah, kari ya mangkin ring wewidangan jagat Badung, tén sapunika. Bénjang kari dados ring birokrasi, ring pemerintahan, tén sapunika. Tadi, bos nak gumuka wau punika. Nah, kari Bapak dadosné ngélingang ring drama puniki, tén sapunika. Waduyané kami pinunas ragané indik melestarikan seni dan budaya. Sampun Cina, saking pagi beliau tidak mengenal hari libur. Sapunika ragané dados pemimpin, ya. Sapunika, kénten kadi mangkin, ngiring sareng-sareng kadi atur titiang wau, titiang Bapak. Bapak iring. Sadurung punika titiang malih pisan ngatur suksmaning manah mantuk ring Bapak Bupati sané kasinggih titiang sampun berkenan menerima titiang sareng sami iriki. Malih pisan titiang ngatur suksmaning manah. Titiang taler nénten lali nunas geng rasa ampura menawi wénten bebaos titiang sareng sami ring paguyub titiang sareng sami nénten manut ring arsa, banget pisan pinunas titiang margi Bapak ngampurayang. Titiang malih pisan matur piuning mantuk ring Bapak, titiang menunggu perintah Bapak. Titiang selalu bakal mengawal pamargin Bapak, jagi nyujur Bali satu. Inggih, punika titiang puput antuk Parama Santi, Om Santi. Mohon izin, Pak. Satu, dua, tiga. Oke.